Ni to a waɗan ni. Ɗo man ɗo ɗum sunna, yoofugo juuɗe nonnon, ɗo juura juuɗe ɗon haa les ɗo, kanjum man ɗo ɗum ɗon nder boofi ɗi yandinante mbarjaari julde. Ɗi ɗon nder boofi ɗi yandinante mbarjaari julde. Waɗa julde ma man nde nakkisinde, to nde nakkisi bo nde seedataama yande darngal, seedamaare bo en mari haaje. E nonnon fahinta bo goɗɗo to ɗo juula, nder boofi juulooɓe man en ngi'a goɗɗo ɗo juula ni o ɗo laara yeeso, o laarata nokkuure sujidere. Ko wajibi dow ɓii Adama juuloowo, gite maako wona ɗo fixe haa nokkuure o sujiditta. E nonnon ɗon nder boofi juulooɓe man, to goɗɗo dari, o dara, o takkindira kosɗe maako ni, malla bo o tarsina yaaja. Deydey position kosɗe juuloowo, kooli baabaaji maako, kooli kosɗe maako man ɗo tiita qibla ni, ni, banno en ngi'ata ɗo, kooli maako man banni, kosɗe maako man bo o tarsina deydey ko fondanta écart balawe maako. Bi haysu to goɗɗo ɗo dari sera maako, kosngal maako ɗo takki ɗum, balawal muɗum bo ɗo takkotiri be balawal maako. Ɗo woni, nden ka takkindirgo, ɓaddindirgo kosɗe haa juuloowo ɗum boofol, daaynugo masin ɗum boofol. Deydey no a darnata, a darna kosɗe man ɗo, ɗe ɗo tarsini deydey ko fondanta balawal maɗa, balawe maɗa, e nonnon kooli man bo laara qibla ni, ta laara ni. Yimɓe feere to ɓe wari ɓe dari ni, kosngal ɗo ɗo waɗi ni, ɗo ɗo waɗi ni, la, ɗo ɗo na non. Ɗo ɗo bo ɗum ɗon nder boofi. Nden kam kosɗe ma ɓii Adamajo wona ni ɗo tiiti fuuna ni. E nonnon fahinta bo accugo burɗe hakkunde saffuuji, soyde takkindirgo saffuuji ɗo ɗum ayibe haa juulooɓe woɓɓe feere. Ayibe haa juulooɓe woɓɓe feere, ɓe tarsina, ɓe tarsina go, o bo waɗa ni, ɓe takkindirta, ɓe ɗo acci burɗe. Ɗo bo ɓe accani Seyɗan, banno Annabiijo wi. To, e nonnon fahinta bo, to ɓe wari go, ɓurna himɓe pat solanta du'aul istiftah, du'a omtirgo jangde. Himɓe feere ka anda du'a man masam. To ɓe ngari ɓe timmini darnago ni, Allahu Akbar, to ɓe timmini Allahu Akbar bo, alhamdulillahi rabbil alamin. Hakkunde habbirango harminorgo e jangde ɗo, woodi du'a feere wiyeteeka du'aul istiftah. Subhanaka Allahumma bihamdik. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa tabaraka asmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Ɗo man ɗo du'a man ko moyjo julɗo o yiɗi julde maako nde wooɗa, o tefa du'a man, o janga, o waɗa sala du'aul istiftah. Nden ka accugo du'aul istiftah ɗum boofol. E nonnon fahinta bo wuujaago e bismaago, kanjum bo himɓe feere ɗo yeebi ɗum, ɗo acci ɗum. E nonnon woodi boofol kallungol masin, mangol, nyiddungol, kallungol, kangol man ngol wonnan julde, jangugo nder ɓernde, jangugo nder ɓernde. Himɓe feere to ɓe dari ɗo ni, kin a yi'a tondi maɓɓe ɗo haɓɓi kap, hunduko ɗo maɓɓi, ɗo omndi, ɓe dogginta jangde dow ɗemngal. Annabiijo to o ɗo jangano haa julde sineteende, ɓe wi wakkude maako ɗo dimbi, dimbina ni sahaabo'en keɓtiranno jangde maako. E ko moyjo on bo ɗo janga nder ɓernde, o ɗo numa, na o ɗo janga. Ɓernde ka goɗɗo numiran. Ɓernde goɗɗo jangirta. Wajibi dow ma a janga Fatiha, to a doggini Fatiha man nder ɓernde, a dogginay Fatiha man ɗo dow ɗemngal maɗa, a ɗo numa Fatiha man haa nder ɓernde maɗa, ɗo man ɗo la shakka, a wala julde, a wala julde ngam a jangay haa nder julde ma. Yimɓe feere ɗo numa yo, ɓe ɗo maɓɓi hunduko maɓɓe kap ɗo, ɓe ɗo janga nder ɓernde, ɗo he'ani ɓe haa julde, ɗo he'anta ma haa julde. Doole ɗemngal ma dimba, doole hunduko ma, tondi ma, lare hunduko ma ɗo tappindira dow jangde man. Ba to a ɗo janga haa jangde wanginteende kalkal, illa ko sendiri ma be goɗɗo feere mo ɗo sirra be mo ɗo janga to hoona, ko sendiri on ni, o ɗo sawtu maako ɗo nane, o bo sawtu maako nanatake. Amma dow doggingo bolle, ko bo doggingo kalimaji dow ɗemngal ka ɓe fotan. To, ɗo ɗum ɗon nder boofol. Soyde doggingo jangde dow ɗemngal ɗo ɗum ɗon nder boofi kalluɗi mawɗi masin, ɗi sabbibinan yibbugo julde man, ngam Fatiha jangaka ko nden. Goɗɗo jangirta be ɓernde, derɗiraaɓe. Goɗɗo jangiran be ɗemngal, ɗemngal bo sey to ɗo tappindira, sey to ɗemngal man ɗo fija, sey to hunduko ɗo dimba, tondi ɗo, kalimaji ɗo wurta on he'ante haa jangde. E ɗon nder boofi man bo, boofi juulooɓe, yani soyde ɓaŋtugo juuɗe ni, haa yara balawe man, wakkati goɗɗo ɗo yaha ruknugo, be to goɗɗo rukni ɗo ɓaŋta. Haa sunna, nokkuuje tati goɗɗo ɓaŋtata junngo, nokkuuje nayi kadi goɗɗo ɓaŋtata junngo, nokkuuje nayi goɗɗo ɓaŋtata junngo ni ɗo. Yaake habbirango harminorgo a ɓaŋta. To a timmini jangde, a yahan ruknugo, bako a itta juuɗe ma, a yaha a rukna ɗo, sey a ɓaŋta ɗe fahin ni, nden a yaha a rukna. To a rukni, a ɗo ɓaŋta, a lora a ɓaŋta juuɗe ma ni. En keɓi nokkuuje noy? Tati. En keɓi wakkati habbirango harminorgo, wakkati to en ɗo yaha ruknugo, to en ɓaŋti daga ruku'eere, lutti wakkatiire gootel, lutti saa'e to a hafti daga darnde tataɓre, a yahi hani darnde nayaɓre ɗo bo a ɓaŋta juuɗe ni fahin. To a ummi a jangi attahiyatu sakare, a jooɗi yaake a ɗo umma ni, a ɓaŋtida be wiigo Allahu Akbar, a ɓaŋtida be wiigo a ɗo ɓaŋta juuɗe ma. A haftida be ɓaŋtugo juuɗe haa nokkuure maajum. Amma to a ɗo ummana darnde ɗiɗaɓre be a ɗo ummana darnde nayaɓre, a ɓaŋtata. To yaakeeji nayi ɗo, ɗo bo ɗum ɗon nder boofi yimɓe woɓɓe feere juulooɓe. E nonnon haa ruku'eere, yimɓe to ɗo waɗa ruku'eere, woɓɓe ɓe jimmita masin, woɓɓe ɓaŋta hoore. Ko woni farilla haa dow maaɗa wakkati a ruknata, ɓaawo ma fotita. Ɓaawo maaɗa fotita, hoore ma be hande dooro ɓaawo ma ɗo wona ɗo foti, ɗo on ni. E nonnon fahinta bo ɗon nder boofi mawɗi ɗi yimɓe ngatta haa juulde ɗo, to ɓe rukni, ɓe ɗo deyta. To ɓe ɓaŋti, ɓe deytitta sam, sey ɓe yaha ɓe sujida. E nonnon to ɓe sujidi, ɓe ɗo deyta. To ɓe jooti, ɓe yaawa law, ɓe lora ɓe sujida, ɓe jootta. To laaro, to a rukni, a ɓaŋti, disde ruku'eere be disde ɓaŋtaago iwgo e ruku'eere fotan. Disde sujideere be disde joonde hakkunde sujideeje ɗiɗi haa Annabiijo sallama ka ɗum fotan. E ɗo man ɗo bo sey en ngaɗana ɗum hakkiilo. E haa sujideere, haa ton boofi ɗon ɗuuɗɗi masin himɓe juulooɓe ngatta. Goɗɗo feere o sujida hinere maako meemay leddi, goɗɗo feere bo masalan so'unu maako ɗo meema haa leddi. Ɗo pat ɗum karminaaɗum, ɗum ganyaaɗum. Nulaaɗo Allah sallama wi to on cujidi, taata meemne so'unu mooɗon leddi. Goɗɗo feere ni sujidita pat banni. So'unu fu ɗo meema leddi. Ɗo inbisatul kalbi, banno ɓoosaaru waalirta. Annabiijo harmini ɗum, Annabiijo haɗi ɗum. To iza sajada ahadukum fala yabsut zira'aihi kama yabsutul kalb. Ta o wallina so'unu maako meema leddi, sey nden ka dara ni. Ɗo man ɗo, ɗum boofol haa woɓɓe feere. Woɓɓe feere bo hinere muuɗum meemata leddi, alhaali Annabiijo wi, ko moy on kine mum meemay leddi, o walaa juulde. La salata liman lam yumissa anfahu minal ard. To ɗo man ɗo, ɗum boofol haa woɓɓe feere. Sifa sujideere tabindi haa Nulaaɗo Allah sallama kam, to ɓe Nulaaɗo Allah sallama holli en, o wi o umraama o sujida dow terɗe jeeɗiɗi. Terɗe jeeɗiɗi man ɗume? Tiinde be kine. Juuɗe ɗiɗi, kanje man ɗo sey ɗe laata ɗe ɗo hawti kooli ni, kooli man ɗo laara fuuna, e nonnon ɗe ɗo jooɗi haa deydey nofru woni ɗo. E nonnon, Annabiijo sallama holli en deydey no en cujidirta man, taata semɗe meeɗen ɗo takka buttuli meeɗen, taata bo en efta ɓernde meeɗen dow semɗe meeɗen wakkati to en ɗo sujidi. E nonnon kooli baabaaji ɗo bo sey ɗi ɗo ɗisi, ɗi ɗo ɗisiri ni kooli baabaaji ɗo. Woɓɓe feere sujida ɓe ɗisay baabaaji maɓɓe. Ɓe sujida baabaaji maɓɓe ɗo nyobbi, ɗi ɗisay. Nden ka sey baabaaji ɗo ɗi ɗisa boɗɗum haa peɗeeli maaji man laara qibla. Peɗeeli baabaaji ɗo ɗo laara qibla, ɗo tiitigal qibla. Banni on sifa sujideere. To woɓɓe feere haa ɗo man ɗo, ɓe sujida en mbi kine meemata leddi, ɗo ɗum boofol. Ɓe sujida, ɓe ɗo efti ɓernde ni, ɓe sujiditta dow ɓernde maɓɓe ɗo ni, ɓe wallinta ɓernde dow semɗe. Woɓɓe feere bo tarsina haa masin, woɓɓe feere bo reedu ɗo ɗo takki be dawɗe. Ɓe sujiditta, ɓe forta seɗɗa, reedu ɗo takki be dawɗe. Ɗo bo ɗum boofol. E nonnon fahinta bo, woɓɓe feere bo, baabaaji maɓɓe ɗo ɓe ɗisata ɗi haa kooli baabaaji man laara fuuna. To ɗo fu ɗum ɗon nder boofi ɓiɓɓe Aadama'en juulta. E nonnon boofol ɗon ngol himɓe ɓiɓɓe Aadama'en feere watta wakkati ɗume? Wakkati to ɓe jooti hakkunde sujideeje ɗiɗi. Ɓe neeɓinta joonde man ɗo. E nden ko ɓe jangata ton bo a tawa ɓe mbi'a, "Rabbighfirli wa li walidayya." Ɓeddugo wa li walidayya haa nokkuure nde ɗo ɗum bid'a. "Rabbighfirli" a haaɗa haa ɗo. "Rabbighfirli, Rabbighfirli." To a yiɗi bo a hoosa je.